अरे नहीं, हरमा मत, अपनी जिम है। अच्छा। हाँ, हरमा मत ही कोई भी। 2-3 साल वई ग्या मने आता आता टे। कतरा? 2-3 साल वई ग्या। 2-3 साल ती आई रो तू? हाँ। ने? मतलब, 2-3 साल ती यां निकलूं हूँ, देखूं जिम नी न्यू। आई तो अब 2-3 दिन व्या ने आई रो हूँ। अच्छा। आओ थाने बॉडी बनी तू, आओ। जय श्री राम। जय श्री राम भाई साहब। हाँ, ये आपणे भोला भाई ने सब आपणे ओळखाण रा है। अच्छा। बिल्कुल। चलो आओ। चलो। नाम एंट्री कराओ जी साहब। अरे हाँ, नाम ही तो एंट्री करा, मने ओळखे, थने थोड़ी ओळखे। कई नाम? हाँ, नाम शौकीन कुमार कीर। अरे हाँ, अरे पासी एक सीट और लेती, जापे तो बैठा था। तू बैठा नहीं? हाँ। करे, कई होदी रो? अरे यार, मैं साइज रो नहीं मिल रो यार। हाँ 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 हाँ, मिल गयो। मिल गयो? हाँ, तो कर, कर एक्सरसाइज। ये, शाबाश। अरे, डंबल बड़ा ले। बड़ा? बड़ा डंबल ले, ये वाला। कितना बड़ा? ये 10 का ले। अच्छा, ये अंडर नहीं पकड़ा होगा? नहीं, नहीं, ये आपको अकेले को लगाना है और एक हाथ से लगाना है। एक हाथ ती? हाँ, एक हाथ से लगाना है। ये टोटल 10 सेट लगाने हैं इसके। कितने? 10। एक मिनट। अभी ऊपर ही बात करना। मुझे कह रहे हो जैसे ये तो आठ में पड़ रहा। मैं आती टाइम भी कर लूंगा। अब और दूसरी एक्सरसाइज कर हाँ, लो। अभी दूसरी एक्सरसाइज करो। योगिना? किधर गई बेटा? यो तो न्यू दऊंगा रे। न्यू? सब फूटी ला पेला उपला बोला पण भाई। ए, आ गई मैं तो देखा। अरे पैसा पैसा देने था। अरे, आज तुझे देवेंगे आज। ए। या, देखा? थूकला कट्टा दीवार को दे, खाली। ऐसा खाना खाया जाता है। देख, अरे ये सालवा वाली मशीन है। हाँ। अरे भाई, आ देख, थन मूं बताऊं, कैसे एक्सरसाइज करे। मने आवे, सब आवे कम्प्लीट। थने नी आवे, मूं घणा साल जाई रू, मने मालूम है। आवे रे कम्प्लीट या। स्टार्ट दबा पेला। जोरदार काम है, रूबी। साल, साल इन पे। हाँ। साल। हाँ, यां पकड़ीन साल। हाँ। देख, साल देख। मूं तो देख, कई साल इन पे। देख्या? हाँ। या। ये। मजा आई ग्यो? एक नंबर। और जोर ती। एक जोरदार। कंट्रोल ती हले। ऐसे तो बॉडी बनेगा, और जोर से। कंट्रोल ती चल रहा तो। साले का, जोर ती साले तो। ए, रोक, धीरे कर स्पीड। हैं? रोक यार, नहीं। रोक नहीं हूँ। हाँ। है। अगर रोकता ना मने, मन कम करता ना, ए, साला रोक। रोक, रोक, रोक। ए, भाई। ओ पैसा। ओ, बंद करो मशीन। यहाँ से स्टॉप दबा दिया करो। अच्छा। ए, शौकीन! भैया! ये हाथ में कौन सा है? आपको एक्सरसाइज ट्रेनर की निगरानी में ही करना है, बिना ट्रेनर की उससे नहीं करना है। अच्छा। हाँ। लो, चलो, निगरानी रखो मारी। मुझे कहना, मेरे मेरे आओ। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और ये प्रतापगढ़ में अपनी जिम नाम से एक जिम खुली है, जिसके बारे में भाई साहब कुछ बोलना चाहेंगे। जय श्री राम साथियों, मैं रवि जोशी, हिंदू जागरण मंच जिला संयोजक प्रतापगढ़। अपनी जिम प्रतापगढ़ के अंदर बैंक ऑफ इंडिया, चित्तौड़ रोड, टैगोर पार्क से आगे बैंक ऑफ इंडिया के नीचे है ये। यहाँ आप एक बार आएं। सुबह 5 बजे से 9 बजे तक अपना बैच चलता है, जिसे सुरेश जी देखते हैं। शाम को 5 बजे से 9 बजे तक अपने विजय भाई देखते हैं। आप दोनों को इनकी सेवा का लाभ लें। और एक बैच और हम लोग बहुत जल्दी माताओं बहनों के लिए भी शुरू करने जा रहे हैं, तो माताएं बहनों से भी आग्रह है कि अपना आके और अपनी इंक्वायरी लिखवाएं। जय श्री राम। जय श्री राम।